Joto no poila wo saja kaham. Saja kaham. Khe para ni mung le kau ni sadu khe skha le khna tong ou, Sib khe Mahadev, bari khe nouh, akhe se mung tong ou. Bono khe chung phalai nai, abo pho taoh sisa yo bo chung snalai na. Khe mi je samo no saigra sinai ha, boro Sib para ni je tini ni YBA ni achouhphang. Akhe Bru ni hing khe je zaga wo pho thanng ye physically attend khe ye klomtoi khuikhlai ye tongnai aini tangsongpal bromnang Doctor G B sir tong ou. Akhe tre keha ni tangsongpal mai sing phaiphi ou. Ada brouh sni khna ba sni ya phung mai ou. Jang aini yaksi yo tongnai, bung khe bini school pho tong ou, principal se. Bromnang, akhe chini boro sub division no tuithai tongnai president, secretary, tre sub division ni OB, akhe boro para ni je joaing kaham rao. Nang no kau sisa de, jati ni khaphang tui salai mai no himba kau ba tonglai mai no hing ye je kau sanai jora maimo khakchang ye no kau khua khunoi sani ang saohthai nai. Khe boro chini tong ou 1992. Boro kha chini moto tnai sio phi hala. Aphung ching yo sal thanngnaiha kha sa tanglai snai prai. Nougkha bosi kholphehchi noi tham ni skang ching yo ching sa ye chini lekha krung rao, gyan souhplung thanngnai chini bru juaing rao, aphuh choung sa ye sralai sna, sal le thanngnaiha, khaphang sra ye tanglai sna hing je samo kauthai. Tini pho se chung le meeting achouhlai khe khruh thang khruh broi. Akhunglai tong takhu. Khe bo e, bo se ha, are bo ma khakchangmo khe, YouTube rao ni dei yo nuhsaolai ye, je thing zaga pho bo kau no ma saphi ou, tauma tuimo sal bai ou, bo se YBA ni meeting le sa bai ya khe no onglai yagmo tong ou. Kroha wo khrouh tham khe pho no meeting achouhlai tong. Kroha kroha zaga khe ba le rzanoi rzaktham khe pho no achouhlai tong. Tini khe tini yo pho YBA rao meeting krung broi zaga wo achouh tong ou. Central committee pho chung brouh baohlai ma phai ou. Chini president sir, akhe general secretary je sir, brao phai mai ya. Brao no chung khoi ha, tre chini vice president sir song tongpai brao no khe khoi ha, biphang nang hima, Adibasi bai, Adibasi ni saltham su oklai ou, biphang nang hima para, adani sikhna, abro meeting. Tre keha tongphi ou, Udaipur, jang Udaipur ni keha para wo aro pho cholelai tong, aro thanngnaimo no hakcham thanngmai na. Tre keha cholai tong, Kolbok wo brao khe kebroi para bere tini meeting achouh nai. Bodei khe no kroha ba kroha, kroha ba kroha khe bodei khe no YBA ni haba kamo rao le takhu rao sa pho pai ya, even nang pho YouTube pho nuhsao khna, ba nuhsao nai. Khe chung sani naima khe bono je nouhkhong wo bo kau no bar bar sa ou. Je ni nouhkhong wo kau baha tonglai nai, mma bsa, bchamari, hayouh satla, kau lalai tonglai nai, gorib ongmai ou bung, abo nouhkhong no be mromari. Tre para ni brouh, brao le kau ba tong. Taoh khe phaiphi sdi, je society, je jati, je dopha, kau baha tongnai, abo no be mromari ou, tre be dopha be jati ni brouh rao. Even government tongpho se kau ma khnang, kau ba tongmo jinis tongthou. Khe bo YBA rao palsaimo khe bo suchouh no, chung kau ba se onglai sra sna takhu rao. Are khe chung ma bai se kau ba onglai phimai sni, ye chung khe ma sakhlai mi. Karon, dormo dei yo khe chung salai nai khe, taoh rao khe, jang chini Unokoti saphama bai Hindu banglai ja tong na. Ado chini Jampui ya bo khe ba le skam tong na, ado khe Christian banglai tong. Bodei khe chung le tong, jang jang tongmo khe se chung. Khe chung dormo pho kau banglai mai ya takhu rao. Akhe party yo pho chung nai hoihlai nailai na. Ada kchaoh kha tongnai, ada khao kha tongnai, ada kormo kha tongnai, ada chaohsong kha tongnai, akhe songlai tong party bo khe chung thanglai mai ya le. Khe chung ma bai se thanng le phi sini takhu rao phung khe, phai di. Chung juaing rao no YBA, Young Bru Association, bom tho bai khe no chini jati no chung kau ba khe chini tuithe le phi sna ye palma sai le nung takhu rao. Khe ong mi, tang pho chálai ha le tei pho aro keha chini brom no takhu no sunai bai bro tong tong bung tong tong bai tong bai si ya. Bo para khachamo, bsa bo si ka lai sung. Hing khe brouh ksung noi rao nai. Brouh ksung noi khe, rzaha rao, rzaha kholpheh noi rao, boro rao nai. Bisi no para khamo. Asuh rao ka tong sa kintu. Ka ye, ka nai asuh le. Khe, akhe no tang chálai yo, huh mai, huh haolai yo, huh khulai yo, mai kailai yo, tanglai yo, akhe no chung tong sa le no phai le tang chálai. Khe chung jati ni baoh ye hing ye 365 bosi, ako sal. Abrom si saha dao dao pho chung ba jati ni khe ba somoi khuiphi mai ya de. Bo pho san chung phi o takhu rao. Bo ming khe ang taoh bo poh khlai sa tong khe bo thanng le thanngmai nai ya. Bo sa ye poh khlai tong khe bajar no bo pho thanng le thanngmai nai ya. Abo no khaphang base khe ye, tina le sori cha ya haba thanng si ya. Tar mane bung naisuhmo le tma, o jati ni kau ba khe ma meeting tong na. Bodei khe khaphang lalai nai se chung YBA rao khe para se takhu rao. Tang bo chálai phi ya le. Song pho nunglai phi ya le. Bosi bosi. Chakri pho khelai phi ya le. Tang nai di jang chini takhu. Bung chakri khe jao. Jawan rao kha ri ya khou TSR rao le. Somoi mai ya moro le. Bro la, ajang bro ni assistant commandant bai de, commandant bai, hello, he sir, he sir, khe tre. Bo mo soi mu som sunai so to bo si thanng ma si thanng le. A khou nai se tini attend khe tong mai yang khe, mai ong khe ba. Chung sadro tang chá ni ma mo somoi tong mai yang phi. Dal, bro ni ta beni colony chatma tong o. Akhe chini dal le chung khosa khe thu tong je dal le je bemo bemo khe se. Khe bo dal no chini icha khe na. Chung pal se mo khe takhu rao. Khe ong mi. Buskang wo. Ro tini je attend ong nai chini ro para ni juai, ro sam sam para ni juai je attend ong nai rao. Nang, taoh to tai som de klalai ra di. Bo para ni khongtham khongbroi ma wo. Meeting khe di, jodi